Inan-aman nia papél importante tebes atu dezenvolve labarik sira-nia futuru. Vise-Ministru Edukasaun, Juventude, Desportu, MEJD, António Guterres hateten ida-ne'e iha entrevista ho jornalista kinta-feira semana ne'e iha Tibar, Likisá, hafoin partisipa selebrasaun Loron Mundiál Direitu Labarik. Vise-Ministru Edukasaun, Juventude, Desportu, MEJD, António Guterres hateten, liuhusi Loron Mundiál Direitu Labarik, inan-aman sira no entidade hotu iha nafatin korajen atu respeita no proteje labarik sira-nia direitu. Jadi, so, Loron Mundiál Labarik ne'e, ha'u apela ba inan-aman sira, ba hotu ne'e, oinsá mak ha'u solusaun ne'e, atu oinsá mak fó mós korajen, ita sai ezemplu ba ita-nia oan sira, para to'o ona idade tenke haruka sira ba eskola, labele husik labarik sira ba fali atu haruka fali servisu todan. Agora inan-aman sira, ki'ik-oan sira idade sei ki'ik, ita haruka ba atu to'o, halo la'ós labele lai. Maibé, buat sira ita presiza fó mós tempu ba labarik sira aprende, ne'e. Jadi, uma kan sira aprende iha Dili laran, karreira sira. Harus balun, ezemplu, ne'e, labarik sira Dili, balun fase kareta iha ne'e. Tapi ha'u kontente iha balun redusaun Dili laran. Balun mós hasai hili fo'er, iha komisariadu, iha Tibar, ne'e. Buat sira-ne'e sai hanesan ne'e, atu traballu ne'e, tenke hatene, haree, misalnya, tau matan ba buat sira-ne'e. Ita-nia responsabilidade hotu. Reprezentante UNICEF iha Timor-Leste, Bilal Durrani, hateten, labarik sira ne'ebé iha ona tinan 5 iha direitu ba pré-eskolár, hanesan oportunidade di'ak atu aprende iha eskola. Untuk kona-ba pré-eskolár nian, ita tenke garante katak labarik sira hotu ne'ebé maka tinan 3 to'o tinan 5 ninian ne'e, sira tenke frekuente iha pré-eskola nian. Ya, hanesan ita hotu hatene katak durante be tinan 5 ninian ne'e, hanesan be, ya, tinan ida ne'ebé, ou períodu ida ne'ebé maka labarik sira ne'ebé kakutak ne'e dezenvolve ho lalais loos. No ida-ne'e maka oportunidade di'ak para labarik sira bele aprende iha eskola. Iha Timor-Leste ne'e, iha tuir estatístika, labarik ida husi na'in haat mak tama tuir pré-eskolár ne'e, tama iha eskola pré-eskolár. Nah, tanba ne'e ita haree katak sira iha sira-nia fundasaun ida ne'ebé maka hanesan be fraku tebetebes, bainhira kuandu sira tama ba iha eskola primária. Iha, ita haree katak hanesan be iha asuntu sira seluk tan maka relasiona ho asuntu protesaun ba labarik nian, no mós esplorasaun. Maibé ita iha UNICEF mós hala'o dadaun ona peskiza ida kona-ba traballu infantíl sira iha Timor ne'e, kualitativu, para hodi bele hatene kauza saida maka halo para labarik, traballu infantíl ne'e sei iha Timor-Leste. Serimónia ne'e partisipa husi Ministra Saúde Odete Maria Freitas Belo no entidade hotu. Reportajen Germandina Xavier, Selfiana Kae, Televizaun Timor Post.